Start kara. Juar sanam ko. Abu dekh to sei Ho Muda Motivation channel pate, soben ko ge ila darom. Endo abu tisin en video re, en jagar bu jagare tana. Okona ayar pate ne bita huju tane. Uru be marda, chikana ako abu e bita tana. Porob, bas, thik uru tana. En Mage porob. En porob ko, Mage porob kore. Na din ko do nen jamana re hoko bodol chabayena ko sobe. Okoe dama dumeng ru. Hoko landi chabayena ko. Hoko gejere chaba ked koa torang. Endo soben tare mentia kaji. Pure, pure jaga kore DJ chalu kete porob huba otana. Agar abu DJ chalu kete ge porobina, endo abu e porichoy do konde taine? Abu e sanskruti ria upurum do konde taine? DJ mate, ondo ge ita kota etia ge agu kete ge bu nel kida, ita jati kua nel kete ge, akoa follow kete kote ge, akoa chanab te bu sen kete, akoa hisab te bu chalu ine. Endo abu do, abu e pe te, abu e sanskruti re, abu e hura te sene tia mina. Agar abu ne enika ge, abu e dama dumeng rutu banam bagi kete, diku kua, ita jati kua DJ mic te bu susun durenge. Entere do. Na chilike abu bu mene tana, abu e Ho bhasa mindo abu Odisha rajyo ria mindo official bhasa mindo huba oka. Ditiyo rajyo bhasa lagin, ditiyo rajyo bhasa lika sikruti nameka. Okon re nameya endo da. Abu en hisab te, abu e dorkar tana. Abu abu e hura re tai kinante, abu e line re, abu e sanskruti te, abu e pait re jeken. Abu e jagar re jeken. Abu Ho jagar tai kinan dorkar. Jan gari train kore chi, bus gari kore chi, okon ta bhido kore, bajar kore, Ho kodo Ho te jagar bu giyu e. Iya chika? Mada uru iben. Iya aben ge kaji tene. Ondo ita ge ben ada tante. Chika aben jana pa koi bangka aben ge. Endo abu Ho te jagar bu giyu e. China re chi imin pure hoko, diku ko tala re, anj Ho te chinj jagara, diku ko Munda ko mita nye. Are yar, amdo Munda ge. Abu jodi Ho, Ho mente abu okoe kaji bue, giyu untia china mina? Endo abu Ho mente jodi ka urum entia mina, endo nijor upurum do okon bu bai ye? Enenta, endo jagar ina huba tana, chi abu porob kore, abu porob punai re, abu hamesha, hamesha ke liye, soben imita lagin, abu e Ho somaj ria, Ho porob, Ho susun dureng tere, Ho kua dama dumeng jor sor chalu dorkar. Rutu banam, soben lekana chalu dorkar. Mendo DJ do bagera e tia kaji. Endo okon man ko, okon okon hatu kore, DJ chalu kete bu susunen tana, susunen tana, poroben tana mente bu uru tene. Chi inka ko bu arambo huju ekde. En uru kodo bu bagi ya. Abu abua hora te, abu e rasa te, dama dumeng re okon rasa, DJ chalu kete en susun huba chi? Endo abu do abu e hura re ge tai kina te, abu e sanskruti bachao kete, abu e Ho somaj bachao kete, ayar pate bu sene te hubao. Endo nelekan jagar ko ayume lagin nen channel subscribe kete bu rike ke. Ondo ge nelekan bugin bugin jagar ko bu bitaya. Jodi aling okona ling kaling chirgele ked jagar ko ling jagar bita aka, endo okona pe chirgele ked, okon ko bu nel tana, endo comment re bu kajiye ka, nen jagar do neleka mente. Endo aling tising do ninta re ge ling muchet te tene. Endo ondo bu napama, ondo mido video re. Juar.